Selam, dostlar. Açan bän 10 yaşındaydım, biz bobaylan gidärdik maşınımızda. Bizdä vardı bir eski kırmızı Opel maşınası. Bizi durguttu polisiya. Da bän küçük çocuk olarak tuttum bu olayı bütün yaşamama aklımda. Polis adamı yaklaştı bizä da sordu: "Ne kadar hızlı siz gidärdiniz?" Benim bobam dedi: "Bän gidärdim 70 kilometre saatta." Polisiya adamı söledi: "Orada vardı nışan, ani var nicä gitmää sadece 50. Şindi siz yannış yaptınız. Bän sizä ceza çıkardacam, ştraf yazacam." Benim bobam dedi: "Dooru, bän yannış yaptım. Yakışarsaydı, afediniz beni, biz alatlardık. Bu diil dooru." O zaman polis adamı baktı benim bobama da dedi: "Bendä radar yok. Bän yok nicä deneyim da halizdän söleyim, ne kadar hızlı siz gidärdiniz. Sän var nicä söläsin, ani gidärdiniz 50 ya da 55, da o zaman ceza olmayacek sizä." Ama benim bobam söledi: "Yok, biz gidärdik 70, bu dooru." O zaman polis adamı baktı benim bobama da dedi: "İlk kerä görerim adamı, kim dartışmêêr hem kendisi dooruluu söleer. Neçin böläysiniz?" Bobam cuvap verdi: "Bän söleerim dooruluu, bu dooruluk bana karşı gidärsaydı da. Zerä Allah sever, açan biz dooru lafederiz, yalan sölämeeriz. Zerä herbir yalan o günah Allahın önündä." O zaman bu polis adamı dedi: "Gidin ileri dooru, bän afederim sizi, ama başka yannış yapmayın." Bän küçük çocuktum da bakardım, ne benim bobam deyecek, ne deyecek polis adamı. Da bu istoriyayı tuttum bütün yaşamama, zerä bu istoriya üüretti beni dooru sölemää. Bobam oldu bana bir örnek gibi yalan sölememää. Zerä yalannar bozêrlar yaşamamızı, yok ederlär uygunnuu. Bilersiniz, kim itirer bizi yalan söleyelim? Şeytan kendisi. O ilk söledi yalan Adama hem Evaya Edem başçasında. O ilk gitti karşı Allaha, zerä pek hoduldu hem yalancıydı. Da biz yalan söleyäräk şeytanın fikirinä uyêrız. Şeytan gibi olêrız. Ondan üüreneriz. Ama dooru söleyäräk İisus Hristosa benzemää başlêêrız. Allaha, Onun ayozluunu hem paklıını aarêêrız. Sevgili dostlar, zor dooru sölemää, zor dooru yaşamaa. Ama bu Allahın yolu. İisus Hristos var dooruluk. O kendisi sölärdi, ani O dooruluktur. Ona yakın olarak, Onu severäk, Ona inanarak, dooruluk dolduracek bizim fikirlerimizi hem üreemizi. Da biz dä dooru lafetmää başlayacez. Sevgili dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu İ Çoban kanalda, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Utanmayın. Kalın saalıcaklan.